Bonjour à tous, on est ici même à Kanal Austral, on est à Bassin Labou, bien sûr, dans l'émission Parole d'artiste, et je reçois quelqu'un qui est là ce soir. Oui, parce que sa chanson, c'est Mapala, mais là, ce soir, vraiment, il est là. Mais ça, à mon avis, tout le monde a dû faire un petit peu ce jeu de mots-là. Christy, comment ça va, Christy ? Bonsoir Jean-Claude, ça va et toi ? Ça va, ça va, ça va. Si ou lé la zordi, sé parske ou la abiyé an rouz. Oui. Parske sé pa la Saint-Valentin. Non, c'est pas la Saint-Valentin. C'est pas Noël. Non, c'est pas Noël. C'est peut-être mon jour de chance. Le rouge te va si bien. Oui, c'est ma couleur préférée. Le rouge te va si bien. Ben alors, hein. Ou lé la ou ou lé pa la ? Mapala, mais en même temps, moin lé la. En même temps, ou lé la. Alors, on va parler un petit peu. Christy, ça fait longtemps qu'on se connaît, ça fait longtemps que tu chantes ici, hein. Oui. Tu as ce qu'on appelle du punch dans ta musique. Ah oui. C'est-à-dire que toi, tu es quelqu'un qui ne peut pas rester statique sur scène. Non. C'est impossible. Non, c'est impossible. C'est impossible. C'est impossible. Mi èm sa, koné, i apèl amoin Ti Kafrine Lanbians. Parske kom mi ariv dan in festin, que ce soit dans les prestations, mèm si mi shant pa rien, kom mi dans, kom mi fé la fèt la, ben, moin lé jovial, moin lé heureuse, mi èm sa. Et puis mi èm viv osi. Bien sûr, hein. Ou lé in artis konplé parske ou la réuni les trois choses qui font de toi une artiste à part entière. Un, ou gingn shanté. Oui. Deux, ou gingn dansé. Oui. Et trois, ou gingn fé la mizik parske ou lé osi mizisièn, basis, gitaris, et j'en passe. Oui, hein ? Oui. Ou lé béni de Dieu, quoi. Ben, en tout cas, moin la reçu un don de Dieu. C'est de propager l'amour, de donner la gaieté dans le cœur de toutes les personnes qui regardent amoin et qui suivent amoin. Ah, ouais, ouais, ouais. Aujourd'hui, les choses vont de plus en plus. Mi pé dir kèl az ou néna ? Bien sûr, c'est pas un souci. Ou va dir, moin néna 40 ans. Oui. Ma pa parti demann aou out kart d'idantité, hein. Mi fé aou konfians. Parske mi koné dopi dé zané é mi sipoz ke mi doi pa èt tro loin, hein. Non, ou la tonm 40 ans. Oui, ou la tonm dedan. Il faut 40 ans pour que une vie d'artiste comme celui de Christy démarre comme ça sur, eh ben, vraiment, il démarre fort, là, actuellement. Oui. Avec cette chanson qui s'appelle Mapala, hein, une chanson écrite par Bandino. Bandido, oui. Bandido, pardon. Hein, comment ça s'est passé un petit peu ? Explique à nous un petit peu, pour clarifier un petit peu tout ça, parce qu'il y a des mauvaises langues qui se disent, « Ouais, la chanson existait déjà, c'est une reprise. » Mais ça a toujours été une reprise, cette chanson-là. Déjà, même quand Bandino a écrit ça, c'était déjà une reprise, hein. Oui, en fait, c'est Bandido, l'auteur-compositeur de cette chanson. Ça, c'est quelque chose d'important qu'il faut clarifier. Deuxièmement, Bandido, quand il l'avait chanté, il l'avait chanté en rap, déjà. Ouais, c'est vrai. Hein. Effectivement. C'est une version rap qui est sur YouTube et que les gens peuvent aller regarder s'ils veulent. Et après, lui, il a fait, Bandido même, il a fait une version Misia. Misia, elle n'existe pas. Ouais, c'est un logiciel, c'est l'IA, c'est l'intelligence artificielle. Voilà. Ouais, ouais. Elle n'existe pas. Ah ouais, ouais. Donc, il a pris une voix dans un logiciel et il a mis sur l'instrumental qu'il a fait. Donc, et après, il a fait un genre de clip. Ouais, ouais. Mais le clip, pareil, hein, c'est un clip 100 pour cent l'IA. Actuellement, les gens n'est pas encore très, très clip, hein. Oui. Parce qu'on peut pas prendre un clip pour mener aller dans une prestation un samedi soir, quand même. Ben non, hein. Ben non. Ouais, ouais. Ou pé pa dir Misia vien fé in prestasion pou ou. Même si son DTT lé zoli. Mais ça reste de l'artificiel quand même. Ben, bien sûr, ça n'existe pas. Ça n'existe pas, madame là. Faut vraiment être déconnecté de la réalité pour penser que l'IA dépasse l'humain quand même. Bien sûr, bien sûr. Faut reconnaître quand même les valeurs que les humains nana. Bien sûr, bien sûr. Mais une vraie chanson chantée par une vraie bouche, comme a dit Bandino dans sa dernière intervention sur les réseaux, hein. Oui, oui, bien sûr. Il a dit, hein, rien ne changera une vraie bouche d'une vraie personne qui chantera cette chanson-là. C'est ça. Et c'est toi qui a été décidé pour chanter cette chanson-là. Bien sûr. En fait, je t'explique aussi comment ça s'est passé. Konix, qui est là avec nous, Konix aussi, hein. Konix, il est là, de l'autre côté, là, Hein, Konix, hein. Konix. Voilà. Bon, lèv pa tro ton vèr, Konix, hein. Avec ses lunettes noires, même la nuit. Oui, Konix. Oui, mi di aou. En fin de compte, Konix, c'est un grand pote à moi, c'est un frérot. Ouais, ouais. Lui, sa femme, c'est des personnes que mi apprécie beaucoup, beaucoup, beaucoup. Et j'ai contacté Konix pour voir, parce que comme il connaît très bien Bandido, moi, je connaissais pas Bandido, hein. Mais il le connaît très bien. Mais lui, il connaît bien parce que ça fait partie de Voilà. Voilà, ils chantent ensemble, ils font des prestas ensemble. Ouais, ouais, ouais. C'est un petit peu même le même groupe que le groupe de Konix et de Voilà, hein, ouais. Voilà, oui, il fait partie du même groupe. Donc, du coup, j'ai contacté Konix. Je lui ai dit, écoute, Konix. Future Crew, hein, c'est ça, Future Crew, Konix de Future Crew. Voilà. É ma kontakt ali, ma di ali, Konix, mi di, il y a une chanson que mi pans qu'il faut mettre à la lumière du monde, parce que c'est une très belle chanson. Et c'est ton pote apparemment qui a écrit la chanson et qui a fait une version, voilà, je voudrais faire la version humaine. Il a dit, écoute Christy, moi je te connais, je te connais très bien, je sais que tu as la voix pour, écoute, je vais en parler à Bandido et je reviens vers toi. Il est venu vers moi, il est revenu vers moi. Et après, il m'a dit, ben, écoute, Bandido, il a dit qu'il est 100 % d'accord. Il a écouté ta voix, il a écouté un peu tes chansons sur ton Facebook, Christy VBR, hein, parce que je chante, je fais des vidéos aussi, je chante de tout. Ah, ben, toi, t'es présente sur la toile, toi. Voilà, voilà, je suis très réseau en ce qui concerne la musique. Et du coup, il a dit, ben, qu'il aimait ma voix et que oui, ce serait possible de le faire. Donc, on a calé un rendez-vous au studio. Et puis, on a fait la chanson. On a enregistré. Tout de suite, le même jour ? Non, pas le même jour. On a fait, disons, une semaine après, grand maxi, une semaine après. Une semaine après. Oui, parce que il faut savoir que nous, quand on fait quelque chose, c'est très professionnel, c'est Il faut bien Voilà, mais c'est rapide, c'est rapide, mais très professionnel, très calé. C'est le même texte que la version IA ? Oui, c'est le même texte. Et Bandido, il a voulu aussi garder les mêmes intonations. Donc, j'ai gardé, j'ai essayé de faire de sorte que ça ne différencie pas trop quand même de la version qu'on entend sur YouTube ou sur les plateformes. Bien sûr. Donc, et puis, bah, apparemment, je l'ai fait haut la main. Même s'il y a des critiques, même si on dit, oui, mais la version l'IA, elle est meilleure, hein. Mais il faut pas oublier. La version IA ne sera jamais meilleure parce que, comme je le disais tout à l'heure, on peut pas envoyer l'IA dans une prestation, un baptême, une communion, un mariage et tout ça. Bien sûr. C'est Christy qui part là. Bien sûr. Et quand tu pars, tu es bien en rouge aujourd'hui parce que peut-être qu'à faire référence avec cette version IA là, mais peut-être que tu es le clone de cette version-là. Oui. Voilà. Et alors, elle n'existe pas, hein ? Oui. Toi, tu existes. Bien sûr. Mais il faut faire danser les gens dans leur festin. Bien sûr, bien sûr. Il faut faire danser les gens quand on est sur scène. Miss IA ne peut pas venir sur scène. Bien sûr. Elle ne peut pas intervenir dans les prestations privées, tout ça, pour faire danser les gens et les rendre heureux. Exactement. Et surtout pour les radios aussi, ils ne peuvent pas passer la version l'IA sur toutes les radios. Bah, tu te rends compte, là, j'étais en train de faire une interview avec Miss IA, là. Ah, mais ça aurait été un bonheur, par contre. Comment j'aurais fait ? Ah, ouais, ouais. Il faudrait avoir une grosse technologie. Oui, voilà. Et j'ai pas trop vu comment je suis, si elle pourrait me répondre à toutes les questions que je pose, hein. Peut-être en 2050, qui sait ? Qui sait, je serai peut-être plus de ce monde en 2050, hein. Voilà, c'est ça. Ouais, ou sinon avec des rides, ou que j'oserai jamais passer à la télé avec des rides. Après, si on me fera un bon maquillage, peut-être en 2050, comme disait un grand monsieur, eh ben, on sera plus beau. Hein ? Voilà. Ouais, ouais, on sera plus beau en 2050. Hein ? Voilà, oui. Bref, en tout cas, aujourd'hui, avec cette version que tu as fait là, tu exploses, ma petite fille là, qui est Cristal, qui est là, qui chante ça le matin au réveil. Oui. Comment expliquer ça ? Et qui chante ta version, hein, pas la version l'IA, parce que ta version, apparemment, elle plaît plus aux jeunes que la version l'IA. Oui, oui, parce que, bah, en fait, Parce que tu danses aussi dedans, ouais. Oui, j'ai fait une petite chorégraphie dedans. Dans la version l'IA, elle danse pas, hein ? Non, elle ne danse pas. Non, non, j'ai vérifié, je suis allé voir, j'ai regardé tout, elle danse pas. Hein ? Non, elle ne danse pas. Il y a une histoire, hein. Ouais, ouais. Il y a une histoire profonde quand même. Oui, bien sûr, il y a une histoire. Mais il faut quand même que, il fallait montrer quand même le côté ambiance de la chose aussi. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Donc voilà. Et en plus, tu me connais. Ah, ou pour l'ambiance. Eh, écoute, ce qu'on a fait, ce qu'on va pousser la table, tu vas faire la chanson tout de suite avec le petit côté ambiance et tout. Lé bon ? Ok, super. On revient après ? On revient après. D'accord, hein ? Allez, à tout de suite. Super. Nous, ne partez pas parce qu'il y a encore beaucoup de choses intéressantes avec Christy là dans un instant. Lé bon ? Ok, super. Allez, à tout de suite. À tout de suite. Mon vi kontinié avèk ou san zot. Mon vi kontinié avèk ou san zot. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Mon vi kontinié avèk ou san zot. Mon Anvi kontinié avèk ou san zot. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Frékant pi moin, ma pa la èk zot. Fami konm zot, sé la kord o kou. I vèy aou é kor si ou. Tousa tou fé lé pa bon pou zot. Olié de regard amoin, regard azot. Fami pa fami, fé fok azot. Konm fitir kou la di, mi fé mon trin, mi viv mon vi, vien pa may amoin. Sinon ti va gèt dan ton ki. Mon vi kontinié avèk ou san zot. Mon vi kontinié avèk ou san zot. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Mon vi kontinié avèk ou san zot. Mon vi kontinié avèk ou san zot. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la. Fé mon prièr. Ral mon galèr. Mi fé mon vi. Mi doi pa pèrsone, mi fé mon prièr. Mi ral mon galèr. Mi tourn mon film. Mi doi pa pèrsone. Koz dési moin, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Koz dési moin, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Koz dési moin, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Mi fé mon vi, mi doi pa pèrsone. Mon vi kontinié avèk ou san zot. Mon vi kontinié avèk ou san zot. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Mon vi kontinié avèk ou san zot. Mon vi kontinié avèk ou san zot. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Mi fé mon vi, mi doi pa pèrsone. Christy, toujours avec moi, et donc on est après cette chanson-là, ou mèt l'anbians, hein. Oui. Ou mèt l'anbians dan sèt shanson-la, é ou mèt l'anbians konmsa dan tout lé soiré. Oui. Moin la, ma vu konmsa sur les réseaux sociaux k'ou la fé kèlk sèn aktièlman, hein, kèlk prestasion dan dé boit de nuit ou mèm shé lé jan. Oui. Lé jan aktièlman, i vé ke Christy shé zot. Oui, hein ? Effectivement. Ouais, ouais, out téléfone i doi soné la, non ? Oui, beaucoup, oui. Ouais, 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 ouais. É lé gayar, non ? Parske, konm i dizé talèr, i falé atann 50 an pou ke sèt gloir-la ariv avèk sèt shanson-la, ankor ke nou, nou koné anou. Nou, nou néna in group de pèrsone ki koné la mizik é ki koné aou bien, é ki koné out valèr, sirtou, hein. Oui, oui, oui. É nou koné ke ou, ou shant super bien, ou néna in trè bèl voi, sur sèn ou lé inbatab. Oui. Épi an tan ke mizisièn osi, sa va. Oui. Mé le gran piblik atandé ot shoz. I atandé in kèk shoz, in ti plis. Oui. É se ti plis-la lé arivé la. Oui. Ouais, ouais. Se ti plis lé arivé é sé Ma pa la. Ma pa la, Ma pa la. Ah, rakont in ti pé sak i rakont dan Ma pa la, la, parske, bon, défoi lé jan i ékout la mizik parske sé trè dansan, mé i oubli in ti pé d'ékout le tèks, parske le tèks ke Bandino la fé lé kan mèm asé prenan kan mèm, hein ? Oui, lé trè prenan parske an fin de kont, si ou vé bien, i konsèrn tout domoun. Ouais. Sé in zistoir ki konsèrn tout domoun. Shakinn néna son zistoir. É in ti pé aou, anfin. Shakinn néna son zistoir. Non, non, Benoît, ékout pa, hein. Lé bon ? Benoît, boush out zorèy. Lé bon. Non, mé an plis, sèt zistoir-la, sé, ma linprésion ke sé tout zistoir. Oui, an fèt, ou koné, nan moun i trouv amoin, i di amoin konmsa, oté, ti morso-la i va aou tro bien. I va aou bien. La di, i va aou tro bien. Poukoi ? Alor, zistoir, sé ke, an fin de kont, dopi le tan ke mi fé la mizik, mi néna 40 an, sa fé plis de, alé, 20 an, 25 an mi fé la mizik. É néna touzour, domoun la touzour kritik amoin, la touzour di ke, oui, bin, non, mi fé an plis, mi fé lintérésan, anfin, voilà, koi. La touzour di dé trik. Moin, ma zamé tro fé in kont avèk sa, parske moin, mi koné ma valèr, moin. Mé bien sir. É an fin de kont, dan la shanson Ma pa la, li ésplik an fèt, ma pa la, tou sinpleman. Ma pa la avèk sak zot i pé dir, mèm si zot i kritik amoin, ma pa la. Mèm si fami, pa fami, démèrd azot, moin mi fé ma vi, é ma vi i kontinié avèk ou san zot, tou sinpleman. Voilà. Ouais, ouais. Lé sinp, mé lé pèrspikas, lé éfikas. Ouais, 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 ouais. Sé sa la shanson. É Bandino, kan li la ékri sèt shanson-la, pou in zom ki ékri in shanson konmsa, ma demandé si Bandino té pé pa in ti pé an form si lo koté. Mé brèf, non, zamé, Bandino, non, pèrsone, la. Non. Non, mé vréman, pou ékri in tèks konmsa, i fo èt in fanm. Bin oui, mé apré, mé vé dir, ou nana osi dé zom i viv se janr de shoz. Ouais, ouais, ouais. Parske nana dé zom osi, an fin de kont, i ariv azot dé trik avèk zot fami. Hein, na dé problèm de fami. É nou antann sa kan mèm asé souvan, hein. La fami lé pli prosh, i aksèp pa le madam, i aksèp pa le mésyé, é nana dé kiproko. Bien sûr. Anfin, nana bonpé de sizé ki fé ke i reli tout le moun a sèt shanson. Sé pou sa ke tout le moun i san zot konsèrné par Ma pa la. Bien sûr. Et un plus grand nombre, puisque aussi dans cette chanson-là, eh ben, les gens, beaucoup de gens se retrouvent parce que quand on arrive des problèmes comme ça, on se réfugie un petit peu derrière la prière, derrière Dieu et tout ça. Voilà, voilà. Et dans la deuxième partie de cette chanson-là, eh ben, Bandino, il a tout compris, hein, il a tout compris, hein. Oui, oui, il a tout compris, oui. Hein, il a tout compris parce que la prière amène à beaucoup de choses aussi, quand même, hein. Bien sûr, bien sûr. Et c'est une chanson, à mon avis, c'est une des seules chansons que je connais dans ce style-là, hein, qui parle de prière à l'intérieur. Oui. Oui, et c'est rare d'entendre, hein. C'est rare. Bien sûr. C'est rare d'entendre, et parce que dans le deuxième couplet, konm i di : « Mi fé mon prièr, mi ral mon galèr, mi fé mon vi, mi doi pa pèrsone. » Voilà. Il veut tout dire, en fait. Bien sûr, bien sûr, avec le geste qui va avec, hein, l'attention qu'on porte vers les autres là-dedans, en disant comme ça, koz pa si moin, de toute façon, mi lé pa la avèk zot, hein. Moin, mi fé ma prièr, na Dieu là-haut. Bien sûr. C'est lui qui regarde nous. Et puis, c'est lui qui juge aussi, là. Voilà. Une chanson remplie d'histoires, remplie d'anecdotes, de faits divers de tous les jours, hein. Oui. Et c'est pour ça que, actuellement, tout le monde se reconnaît un petit peu. Enfin, tous les gens d'un certain âge, en tout cas, pas besoin d'avoir 40 ans, même un petit peu plus jeune se reconnaît dans cette chanson-là. Bien sûr, bien sûr. Hein, même les petits. Oui, même les petits, maman, elle me disait : « Oh, Christelle, il est là, là, il dit ça le matin quand il lève », elle me disait : « Oh, Ma pa la, Ma pa la. » Ouais, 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 ouais. Ce qu'on va faire, c'est qu'on va écouter tout de suite la version, maintenant, le clip. Hein, le clip qui était fait par qui, ce clip-là ? Oui, on va regarder le clip. Alors, le clip, il a été fait par Anthony. Oui. Anthony, c'est mon caméraman. Et que je salue d'ailleurs parce qu'il est très professionnel. Il l'a fait à merveille avec la collaboration de Bandino. Et ça a été une expérience très, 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 très mouvementée, très fatigante, mais en tout cas, une pure merveille. D'accord, d'accord. Là, dans cette chanson-là, tu as un petit chorégraphie, là, je sais plus comment on fait, parce que je sais pas, mais un petit truc qui marque les esprits. Les enfants, ils font ça aussi le matin, la journée comme ça. Oui, pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Ouais, voilà, comme ça, comme ça, comme ça. Ça a été fait seulement pour toi, ça, ou bien si... Bah, c'est moi qui a fait les chorégraphies. Parce que je l'ai pas vu dans la version Misia, tu... Sé moi la fé dedan. Ouais. Bin, Misia, li dans pa, li. Oui, li marsh sèlman, li, hein. Li bat karé, li marsh, li. Oui, voilà. En fin de compte, voilà, en fin de compte, li la, Misia, c'est plus l'histoire, ce qui se passe dans l'histoire. Ouais, ouais. Mé moi, la koré, sé moi, ma fé. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la, konmsa, in zouk konpa. Et maintenant, tout le monde fait comme ça. Ouais, ouais. Oui, ou bien ma pa la, ma pa la, ma pa la. Ouais, ouais. Ah ouais, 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 exactement, exactement. Ouais, ok. Christine, merci beaucoup. Merci à toi, Jean-Claude. Mais ça nous a fait plaisir de t'avoir aujourd'hui. Sans compter que tu es pas venue seulement pour ce soir nous parler de cette chanson-là, mais aussi pour cuisiner un petit peu avec nous. Eh oui. Hein, les gens vont le voir dans une autre émission chez nous parce que c'est un classique chez nous. Quand on vient ici, on reste pas sans rien faire. Non. Hein ? Non. Ouais. Nou zoué la mizik, nou koz, nou ri, nou rakont é nou kuizine osi. I kuizine. É i manz dan in ti instan osi, hein. Ah oui. Ah ouais, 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 ouais. Miam, miam. Ou la fé koi, ou la ? Ou la fé koi, ou la ? Koman ? Ou la fé koi ? Ou la kuiziné koi, ou la ? Alor, rougay la mori. In rougay la mori. Oui. Ouais, in pti rougay la mori trè sinp. Oui, très simple. Ma la vu talèr, parske sé moi la fiy, ma, zonion, tomat, zonion vèr. Oui. Ah ouais. Tout simplement. Pas plus compliqué que ça. Pas plus compliqué. Ah ouais, ouais, ouais. É sa, i nouri in pèp, sa. I nouri in pèp. Elle a nourri La Réunion depuis longtemps, ça. Bah oui. Hein, komm on a di komsa, ojourdui, rougay la mori, i kout pli shèr k'in vré pla. C'est vrai parce que parallèlement, à côté, il a fait un rôti cochon, mé lé sir ke le roti koshon, eh bin, le rougay la mori kout pli shèr ke le roti koshon parske i koné pa koman lé pri. Mé le vré rougay, le vré mori, oui, ke ti trouv lontan dan la boutik shinoi, ke i rankont ankor sa, la ké la mori, la. Oui, néna ankor sa ? Bin oui, mé lé rar, i trouv, ah, mé apré, le gou lé pi parèy. Ah, le gou lé pa parèy, hein. Non. Ouais, le gou lé pa parèy, hein. Non, non. An tou ka, nou, nou sa manz in rougay la mori. Azot, eh bin, la proshèn foi, zot va ni manz in rougay la mori avèk nou. É sinon, la, eh bin, i fo de tanzantan, omoin in foi tou lé dé semèn, ou in foi par moi, zot i fé in rougay la mori shé zot. Hein, konsèrv lé tradision kanmèm, hein. Voilà. Bien sûr. Manz kréol. Parce que si on dit qu'on est créole, il faut aussi qu'on vit créole et qu'on mange créole. Voilà, voilà. Nou, an tou ka, se soir, nou viv kréol, nou parl kréol, é nou sa manz kréol dan in instan. É na pa la. Nou lé pa la èk sa, non. Mèrsi, Christy. Mèrsi, Jean-Claude. Mèrsi à Richard ki lété a la teknik avèk nou. Nou, nou se retrouv trè proshènman é nou fini tout de suite avèk se klip-la, dakor ? Eh oui. Très prochainement. Ok, super. Ok, allez, à bientôt sur Kanal Austral, comme d'habitude. Mm. Hey. Ah, hey. Mon vi kontinié avèk ou san zot. Mon vi kontinié avèk ou san zot. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Mon vi kontinié avèk ou san zot. Mon vi kontinié avèk ou san zot. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Frékant pi moin, ma pa la èk zot. Fami konm zot, sé la kord o kou. I vèy aou é kor si ou. Tousa tout fé lé pa bon pou zot. Olié de regard amoin, regard azot. Fami pa fami, fé fok azot. Konm fitir krou la di, mi fé mon trin, mi viv mon vi, vien pa may amoin. Sinon ti va gingn dan ton ki. Mon vi kontinié avèk ou san zot. Mon vi kontinié avèk ou san zot. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Mon vi kontinié avèk ou san zot. Mon vi kontinié avèk ou san zot. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Mi ral mon galèr. Mi fé mon vi. Mi doi pa pèrsone, mi fé mon prièr. Mi ral mon galèr, mi tourn mon film. Mi doi pa pèrsone. Koz dési moin, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Koz dési moin, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Koz dési moin, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Mi fé mon vi, mi fé mon vi. Mi doi pa pèrsone. Mon vi kontinié avèk ou san zot. Mon vi kontinié avèk ou san zot. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Mon vi kontinié avèk ou san zot. Mon vi kontinié avèk ou san zot. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la. Pran pa nouvèl, ma pa la, ma pa la, ma pa la.